Assalamu alaikum, ken asón onora? Alhamdulillah, añí bála así. Añí dase first time YouTube or madé dase live ot aiccí. Onora ken asón hoiban comment or madé. Ar notun ói tákile oboicce añár channel ore dase subscribe gorí diban. Aijja dase kissú hotá hoiyum, ziín niki Arkanor Mog ókkol asé, Mog ókkolor babote, ar kissú asé Bangladecor Cottogram madé asé kissú Mog ókkol táke, híinor babote dase añára aijja kissú onorar fúañti discuss goijjum. Añí dase beci buzí de no, onorar loi uddú dase miliyaré kissú discuss goijjum de. Ziín niki Bangladecor madé Mog ókkol asé, ar ziín niki Bormar madé Mog ókkol asé, iínottu dase honó ekkán dec nái. Itará dase endilla goríyaré mani dec lobolla mehénnot gorédde. Aró itará dase target gorédde, ziyán niki Arkan asé, inti Bormáttu dase Arkan ná lobo, ar dase ziyán niki añárar ki buli hoó de Cottogram asé, Bangladecor ekkán Cottogram asé, Cottogram dase hítara lobo, híndilla ekkán dase hítara cóppon dekér. Ei cóppon yián dase honó tamade fura nok, añí dase hámica dua gorí, ar dase mehénnot gorí zaiyum, zano hítara ziyán niki target goijjé, inti dase añárar ki buli hoó de Arkan dase hítara dec banabó, inti dase Cottogram dóri hítara dec banabó. Mui dase uggúa video banaiyum Facebook ot, YouTube or madé dase mui video gin onorar muúntu aníyaré dim. Kissú asé Bangladecor Mog ókkole dase mani hoódde, ziín niki Bangladecor Cottogramor Musolman ókkol asé, híin naki eçé age no accíl. Cottogramot ziín niki Muslim báiyain ókkol accíl, híin naki age dase Pakistanot accíl, Pakistanottu aiyaré naki Mogor góror mazé tákito Cottogram madé, aste aste, aste aste Mogor zaga ókkol naki hári loiyaré dase ehón Bangladec banaiyé de. Kintu añára fúinni de, añára history ókkol sai de dase ki buli hoó de, history ókkolor mazé sai de, boóut manúic ókkol moriyaré dase, boóut dase Bangali báiyain ókkol moriyaré dase, decor nam sazin goijjé de. Aijja añáttu hóraf laiggé de, tála dase yián hoóit báiyain iínoré dase ekká gorí úñciyar gorí don zorurot, zano añáráttu zendilla Bormáttu dase eré Bangladec aiyaré táka forér híndilla dase Bangali ziín niki Muslim ókkol asé, Bangladecor báiyain ókkol asé, ítarattu zano oinno decót zaiyaré tákat no foré. Yiántu ekká de aró good news, añára beggúne deikkí, beggúne fúinni yó, nize sóke deikkí yó, ziín niki añárar dase dec loiya manúic ókkol asé, ín dase beggún dase ettefak ói giyé goi. Yián dase ekká de kúcir hóbor. Mon zokká dase mani boóut dhíla hoitó mone hoó social media madé, kintu dase hoit no fari. Kiyólla añára dase beggún unity nái de hétalla buliyaré. Zodi unity ói de tákile aró dase añáráttu jozba ókkol baribó, aró dase hoibólla dase endilla Mog ókkol óibo. Ehón dase ziín niki Mog koum ókkol asé, ítara nizor giya loiyaré dase mani hondilla proud goré, hondilla dase nam ókkol goré. Kiyólla hítara dase ekzonolla nam goillé arekzone dase kissú hoit no fare, hétalla ehón zodi añára ekzonolla nam gorí de tákile arekzone dase añáráre ki gorí fare, hétalla buli. Buijjó sán? Buijjó mane? Fuain no maitto. Toi hétalla buliyaré dase ei live madé aigiyé de, aibá dase añár first time live, onora zodi notun ói tákile oboicce añár channel ore subscribe goriban. Arekkán dase hotá mui yar age uggúa video madé banailum, ziín niki military ókkol dase Arkanor madé dase surrender ói zagói. Ei ziníccánor babot dase mui kúbi sinta gorom, onora sinta goró sai. Ehón onora ekzon gaga boi tákiya, for example, onora zodi tinnúa maincé zodi maitto aiyé, onora zodi tinnúa maincé maitto aiyé, yían madé ki one surrender ói zaba goi niki, one ki ítarare gaa bedi felibar niki, more maro héen koiyaré, more loi zagói héen koiyaré, one ekká gorí mehénnot gorí no saiba, one ekká gorí kucíc gorí no saiba. Aijja dase hítarattú nilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol tákiba aijjó. Hítara dase 100, 200, 500 manúic dase hítara ki ói zagói, surrender ói zagói. Yían mani gán ki, añí dase e fúra no buzí. E foijjonto dase Min Aung Hlaing e hoó dase, añára ziín niki Rohingya así, Rohingya naki Bormar madé no accíl, Rohingya naki Bormar decóitta no. Onora dase yían ki buzó? Ei oboicce dua goriban, zano ziín niki Live ki clear noór niki? Añár live clear noór niki? Live ekká gorí clear noór, onora hoiyó na. Añár abas ekká gorí buzá zar né, yián ekká gorí hoiyó na, añár abas buzá zar né hoó zani. Te aññí dasse Facebook or máze hottún ar uggwá video tuliyum. Incállah, hottún uggwá video tuliyum, video dasse saiban, ekkán dasse ziín niki Bangladecór Cottogram ot dasse, ar Bangladecór báiyain ókkol asé, message cán dasse ítarare diyum de, Mog ókkole ki hoódde dasse aññí bata pengori di buzái di héçe. Toi íba dasse YouTube or máze yó diyum, ar dasse Facebook or máze yó diyum. Onora please notún ói tákile dasse añár channel ore subscribe gori do. Incállah dasse onorallá dasse cúndor cúndor video ókkol loiyaré dasse aññí zano ait fari, añálla ekka gori dua yó goriban. Íba dasse añár first time, hondilla ór hoi no fari aññí. Añár abas cín dasse ekka gori clear ór né hozani, siyara cúndor dahá zar né hozani, yían ekka gori hoi aiyó. Aññí dasse yar age YouTube or máze live ór no, ítalla ettu hom buzí ar ki. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Alhamdulillah, aññí gom así, tuñí keén asó? Giya, uçé ekka Facebook ot live ot zaile ekka gom lage, beci manúic ókkol join ó, eçe dasse aijjó só hát zon óiye de fále join. Ekka beci faáror uore to batac bazer, etolla dasse uggwá thánda mikká gorom bazu gát diri. Onora kibábe hozani Arkanor babote, ekkón dasse 8, 9, 10 cán, 11 cán foijjonto dasse town ókkol Mogé kobza gori félaiye. Kintu dasse ekkán dagi asé de, ziyán niki añárar Miyoro asé, enán dasse aijjó kobza gori no fare, ziyán niki añára Akkab cóor hoiri, Akkab cóor hon aijjó kobza gori no fare. Yían ki di féle Bormaye naki keén gore hozani, kiyólla beggún to di féle de onora dekór. Duniyar máze, añár life or máze ziín niki sura group ókkol asé, sura group híine dasse first time dekí dasse, sorkarore dasse thíliyare decóttu bair gori di fare de, mane añár first time dekí de. Aññí dasse kúbi research gori, research gori de, héçe bútore dasse first time dekí dasse Mogé dasse sorkarore duñrai faijje de na. Kúbi afsusor hotá, mane kúbi bafe de hotá. Toi dua goijjó, aññí dasse ekka gori live ot accílam de. Toi oboicco onora notún ói tákile añár channel ore subscribe gori diba, ar live hondilla ór aññí no zani. Toi dua goijjó báiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.